Lianminthang, bialtu, ama hun pe masa hitin a zaw leh pâkna la sak khawmna pakhat nei hitin i hun a ban ah chia thasuk dingin pauchapna a hun ei patpi dingin Upa Lianminthang hun pe hitiu. Ngal tiu. Chitna leh hepina ka maipuizingtu ban a um hing ding ka Lalpa leh Pathian uh, Lalpa nangma'n hun tak mite tuni a ka programte haw mang pan thei ding i pui ziakin na kiang kipâk thu ka hung gen ahi. A neitute'n Native Legacy Silver Jubilee a la pom ta Upa Gen u kha hen le, a memorial honna, audio cassette, a la hite honna nei ding ka hi ziak un Lalpa, zia hunte hi a neitute hun sawt tak ah pat in a la guanggal in tuni hun a mang pan thei dia ka hinnateu lei vensak ziakin kipâk ma ma leh kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Aw Lalpa ka Pathian, bangkim bawl thei, zia program ah hun mang dingte cheng cheng hileh nangma'n Thagau Thiangtho a umpi a, bawl chiat a fel tak a mang zo thei chiat dingin la panpina le ka hung ngetsak uhi. Ka hun mat dingteu nangma'n a tawp chan a ei umpi a, ka programteu leh keimaute leh kha ka kikolsak in, bangkim hileh vang nangma thu en tin zaw cheng cheng chu la panpina ngai in, ka Lalpa Jesu min in ka hung ngen uhi. Amen. Tawmna i ti tak leh welcome speech i ti hi a tawm ma ma zing a, a hung zosia welcome ka bawl hi ti ei mai a, kipâk tak in, lungthim tak tak in welcome ka hung bawl ui, la bawn chan kei un. A masapen in thil dang thu chuam chuam neucha khat ka va gen a um a. David in, mi mawl leh bangma helo ka hi, na ngai dingin gamsa ngawng tawhbang bep ka hi. Ahinla, na kiang in ka um zing sek a, ka khut chang lam ei tu zing sek hi. La lem hetna'n ei pui inla, zia nung chuleh lopina'n ei la lop ding ahi. Tuni hin ka lop gen nung chu kum 25 masang ah ka u Hemgen kochuampa hi lai a la seppite haw tamtak i la um u. A la bei nung hi kum 25 i ta, chate hi neu cha cha, kingakna ding neilo ahi. Himaleh David Hemgen gual chun Pathian in a la pûk a, tichun Pathian amau gamsa tawhbang leh mawl lik leh ka hi lai in a hung pûk to a, tuni hin piting ngen cha a hung thei thei ta. Zia hi Lalpa malsawmna ahi. Tichun amau le a pa kochuampa hina jal nasa tak in a dong u, Pathian malsawmna. Chun zia tawhbang kum 25 a thi nung ah, zia gual hetdawna thak program hung siam ahi. Na chun a seppite haw, kochuampa, kochuam lam ah, thagau lam a seppi haw zosia kha het mi lungpha na ti in, tuni hin la hung siam sek u ka gingcha, kipâk um ka sa, la bawn un welcome ka la bawl a. Tichun, thinlungte hi i va he, i va ngaitua tak leh hetdaw ding tamtak i um sek a, lungngaina bang le um sek a, chuleh kipâkna bang le um sek a. Zia hi tuni hin a chate hin genthei tak a la umnate haw sulnung vak ngaitua in, a pa Pathian a la kona, a pa kochuampa la hina jal hi tiang chung ahiu ti hi. Tuni hin thil kibawl hi kiphatsakna ding leh mi saw kibawlna ding thu ahi pua. Pathian in a malsawmnau kipâkpina leh a kochuam a seppite haw zosia kha zia hi lim tak a mat khawm ding ti sapna in zia gual a hung bawl u. Zia kha chun a hung khawm zosia nai hileh gamla hileh, la bawn chan kei un. Kei a pa damsun a neu pen lam ka hi, a pa damsun ka hi. Keima'n insung mite zosia sâng in la bawn un, lungthim tak tak in welcome ka hung bawl hi, ka kipâk e.